Chasti katuqt'arakiñani jilata Antonio Vargas, jupa khaysa provincia Pacajes, municipio de Calacoto, khaysa tuqit purt'anipuniraksa tuqit. Kamisaki, jilata Antonio, aski jayp'ukipan. Waliki, hermano Freddy, jumar arunt'arakipinti, hermano. Waliki, jumar jaq'arap arunt'arakipinti. Jumar arunt'arakipinti, hermano Freddy. Jani jay chiqtañ jumaksatix, hermano Freddy. Jutakipin chas jumaksatix. Jani jutxatix, hermano Freddy. Jutaskakitay, jilata Antonio. Uka walispay, hermano. Kunapraki jalan jiris javira. Manqhanqchixay, hermano Freddy. Mistaniwayñay. Mistanivirisay. Walik, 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 jayayakipan, hermano. Hermano, kunamtampis purt'aniwayta. Wastatakipin jalani. Walik, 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 purt'anta. Kunjamaskis wakanakax? Wakanakax, hasta mak'axa, pasto, ukat chana, akan alquilas, ukat ukan mak'axa, walikjarakiw, hermano. Lik'inakaxi thanicha. Lik'i tukisa, jeu, kachakta, kamacharaki, sas kata. Aljantxaña. Aljarakchi jay, sas, hermano. Ña qhipachani, ch'amasutjas jarakchita, jana, jay, kamachacharak jay. Ch'amut jaskista, jaya. Qaliyasaniw toros chinurña, sa, anuqarjam, jiwatjam qatatnaqirjamaxsi jay, hermano. Ukhama, hermano. Ukhamaxsi jay. Ay, ukhama, ay, ukhama, kunati. Sapxi, ¿no? Yast jilirixtan ukax ch'amax sarawayxiw. Waynaktan ukax wali ch'amanitanay. Torox kunak jay qatatnaqtan, chasnarux anuqar jiwatjama jay qatatnaqasti torox. Akch'a qallunakaw utjaraki, ukat uka qallunaka. Peorakirakiw, hasta escapawayxis, vicuñjama pasawayxis, ch'aman jay katusti, hermano. Hasta qhip uñtata, nayr uñtata, uksam qatatta. Ukham qatatta. Qhip uñtata, nayr uñtata, ukham qatatita. Ukhamach jay, hermana. Hermano Antonio, ¿kunamtampis purt'anawayta? Walikiwa, hermana Carla, hermano Freddy, a ver, nayax primer lugar arunt'asiñ munta uka primonakaxaru, Raúl Vargas Vallejo, Alejo Vargas, uka esposaparu, taqpach familianakar, ¿no? Wawanakar, como que arunt'arakt Roger Vargas, Daisy, Edith, y después Rose, Freddy, Carlos, y después a la Kela, Johnny, después el David, Jimena, taqpach wawanakar arunt'arakta, familianakar, mamita, hermana, hermano Freddy. Ukhamaw, ukatsa nayaxa, a ver, visitt'anikiraki, masurux mä jilaw jalanta, jalantani, ukat nayax ist, kaltat, tukunkamaw ist, tukunar jan mä k'ax juskitut, ukat jalanxa, ukat, hermano. Ukhamaw, ukatsa nayaxa, a ver, visitt'anikiraki, masurux mä jilaw jalanta, jalantani, ukat nayax ist, kaltat, tukunkamaw ist, tukunar jan mä k'ax juskitut, ukat jalanxa, ukat, hermano. Ya. Janay st'añ munt, hermana, hermano Freddy. Janiw ukhamax jupaxa, sintxa, kunsax aruskaspati. Jupax niyakixay araschixa, jupax nayaxa apastxay carta, mensajes apayt, jupax jutañapan, nayamp aruskipt'irixa. Kunatsa jan jupax jutix, jupax jutañapänxa, chachjama jutañapän, nayar thaqhañapänwa, nayarux, nanaka arreglapxirikchitxay. Jupax narux jan walinak arusxix, hermano Freddy, juman concienciaskiw, nayarux kamsxitus, jupax janiw kasusirïkit autoridadanakar situ. Jichhaxa jutuk kawkir autoridad jan kasutatxa, certificado apanim maks. Janiw narux ukham difamkitasmat. Jichhax jumaxa saraktaw. Waka, jupax walja wakaniw. Jichhax Viacharuw qamir sarx, chikat wak anarpawixiw. Janiw max kuna jaktas nayarux ukham thaqirix. Janiw nayax asesinokt, janiw maleant, janiw nayax violadorakt, hermano. Janiw ukham narux sit nayax derechonit kawkhar alquilasirisa, qamasirisa. Janiw jumarux nayax kamsksmasa. Jumaw jan nax ukanak alegrer juttat, jaskwat nanux jumax narux ukampikix humillañ munistax, hermano. Jichhax nayax sismaw, jichhax ukat jichhax jumax istaxa, Jerónimo. Janiw Jerónimo, wali sumaw. Jichhaxa jupaxa, mä maraxa, kikparkik wak amat, amunitak señor anaqanirakitaynax. Jichhax wastarakikiw. Jani jupax nayax jawstxay hermano Freddy, hermano Carla, akat wastat, istxay, jutam, arreglañäni, jichhakama jani purinkitix hermana. Jupaxa, mä amuyunimpixa, jalaniñapän, nayax akham alt'asint, uwin awatiyu, ukham sasa jutañapän. Jichhas jupasti, librementew six, castellox. Kamsis, wali sum jaqi, wali sum jaqi chixay, jupax jutañapän jay arreglt'irixa. Ya, akham nayax alant, naya mä tiempo amtask hermano Freddy, hermana Carla. Mä primo jarakiw. Nayaruxa, aka tur aljapxätaw, sapxituk, señor pampachar, phuchha pampachar. Nanak mä aljiri, alasiri puriw. Aljantapxtaya, nampacha, señor pampach, phuchha pampach aljapxta. Uka qhipür tardexa, esposopa purintiya. Nanakarux alisnukupxitu. Arumpacha wak puriyantayapxta. 3 de la mañana puriyantapxta. Señora pampach, walik, phuchhapam, nampach, alisnukupxitu. Walik, hermano. Ukat naxa puriyarakipxta, sí, ukhamaw nayarux lurapxitu. Walik. Nayax ukat p'isis. Jani nayaxa warmits alirïkta, jani wawats alirïkta. Chachapura alxta. Alxarakts. Jani nayax warmits, wawats alirïkta, nayax hermano comunidad. Akataq nayax alantsx, muytx. Jani nayax jichhaxni alxti, ukham achachixta, ukat jani nayax puyrx sarnaqañ. A ver, hermano. Jilata Antonio, amuyt'añanaksa tuqit. Jupaxa alakipaw, sí. No, jichhaxa, phuchamay alxatana juparuxa. Jichha jumax phuchamamp parltat janicha. Jani nayax kunsa yatt jichhakamaxa. No, jani jichha phuchama, phuchaxampi. Phuchama yatiyxañapänxa, papito nayax aka asnunak alxtwa sasin, ¿no ve? Jichhapuray uka jilata, ¿no ve? Alasiwaykixa, jupax jan alkaspänt, yaqha jilata alaspänsti. Kamsasmänsa. Yatinkathay, khitis alex, yatinkathay. Pero porque pajarixay. Utjchixay, alaxchixay, jani lunthatas uywa, ch'itix, hermano. Uywa alakipanakax utji walxachixay jilata Antonio, ¿no? Alaxchixay, hermano Antonio. Jupaxa qullqimpi alawayt, sí. Jichha, jani jumarux siskaspatixa, yaqhipachaxa, aljitay uka asnum, jan ukax alas, jichha, jumaxa phuchamamp parlañamaw, jan ukax esposamampi. Jupanakaw sixsi, ya, jani nanakaxa, ay, apnaqapxiristi, aka uyuxapxiristi, kunatix, qaritaxapxta sasin, ukat nayax alasiway, naru jawsapxit sasin, jupax qhanañcht'awayix jilata Antonio. Ya, walikiw ukham jichhaxcha, alasixay, ukat nayax sasksmaxay mayamx, ¿no ve? Jupax jikxatañapänxay, nayax akham alt'asiwit, phuchamats, wawa, esta señoramats, sarna jawsasksxay, ukat arnaqasksxay, hermano Freddy, hermano ukhama, Carla. Hermano Antonio, muchas gracias. Este es un conflicto interno, están jumanakpur askicht'asipxam utjäwin. Janiw wakiskit akhamat radiot arnaqasiña. Jumax jan acuerdokstax ukaxa, aruskipt'añamaw hermano, phuchamampi, esposamampi, jay ukhampi, terceras personas, no podemos meter este conflicto, saraktanampi, mä juk'it akax, mä utjäwin, ch'aqthaptapxi utjixa, utjäwin askicht'apxañän hermano. Janiw wakiskit jichha jilatasti, nayax masür sarakt jilat asn kutt'ayxamay, jichha jani asn nayaxa aljantxtxay, na kuns kutt'ayxa, asnuxatim laru, jankaskaspax na anchitpachaw anakirist saraki jilataxampi. Kunakas amuyt'añ wakisiraki, hermano. Tenemos que tener esa comprensión, hermano. Jupax alasirakstam janiw lunthatasiwaykit, jupakan públicamente jupas qhanañcht'awayarak, hermano. Juma askicht'axarakiñamaxa, phuchitamampi, jay ukhamat, hermano. Janikiw wakiskit akhamat arnaqasipxañanakas, askicht'añän utjäwinasan, hermano Antonio. Mira suma. Walikiw, hermano, walikiw, hermano Carla. Nayax janixay uka asuntonak nayax jistxay, akat, ukhama, ukhama. Nayax kutt'ayxit, jupax kutt'ayxañapächinxay, jupax jan amuyunipki uka, jupax ya, aljantxi janich. Nayax akat sasksxay janich, kutt'ayxit, nayax janiw mun qullq, jichha jani yaqha burrits munkarak, nayax ukakit animal, wali munat asnun. Ukhama, ukhama. Nayax janiw, jupaxa, walik, mayamsaki. Jupax jikxatañapänay janicha. Sí. Jupax puriñapän, jumanak askicht'apxam, hermano, mira sum, askicht'apxam kamachkarakiñän, phuchitamamp askicht'apxarakim phuchamampi, ukhamata hasta qullqix ña aljantataxchix kutt'axarakiñapa phuchamax, akax papito aka qullq aljant, qullqix akax sasin, kut, janiw wakiskarakit ukham arnaqasiñax. Hermano Antonio, muchas gracias, akürunakan purt'anita, hermano. Mä palabras, jichha jupaxa, estanciaruxa saratänxa, wawanakxa sutip, kunas wawanakxa sutip, kunas wawanakxa, jani jupax akanchita sasktaxa, jani delito chixay, ukhama, jupax ukhama. Kunas estanciar jupax wawanakxan sutip, sikhirix sarix. Kunas kamach wawanakxa, wawaxa delincuenteti, lunthatasiti, kunas jupax, jupax, uka wawanakxan sutip, sikhirix sarix, hermano. Nayaxa, ukat wali molestoti, hermano. Ukhama, ukhama. Ukhamaxa, walikiw qhipürta, walik, walik, hermano, qhipürunakat jutawayät, hermano. Muchas gracias, walik, por aclarar como medio de comunicación, jiwasanakaxa, walik, walik, jilata. Urapacharu churapxañanakasaw aru jistanampi, maysa tuqir, maysa tuqir, ukataw jilatarusa mask'a arst'ayawaytana, jall ukhamat jan jist'antasiñatak, maysarux churawaytan, maysa tuqirux churatarakiw jichhax, ukhakamaki, aka ch'axwa janiw juk'amp sartañapäkit jistan, askicht'asiñän kuna jan walt'äwinaks utjäwin. Jilata Freddy, jichha mayni jilatar katuqt'añäni.